Kơkuh kơ ƀing adơi, ră anai kơ ƀing gơmơi nao ĕp prăk anai. Ƀing ayŏng adơi gơmơi nao tui hlâo, kâo tŏ tui anai. Ƀing pơ̆n anŭn pơ đung adih. Mă kơt ak laih kâo čơbrơi đĭ, ƀing ayŏng adơi ta lăng ih. Ƀing adơi ta čă tui lăng hŏ. Anai, ƀing gơmơi anai. Anai ĕp pơ đung adih anai. Anai, adơi. Ƀuh rŏng čim kơ anai anai. Anai. Ƀuh, ƀuh, ƀuh. Hă, tui čih. Pơmă lăng. Aduh. Ơ, čim mŭt anai anai. Ƀuh ñu anŭn. Aduh. Đúng là trứng con cá thật luôn mọi người. Trứng cá trứng nha mọi người nhá. Ƀuh anŭn glai thâo. Anai. Wow. Hey. Wow. Đây. Wow, năm quả. Đã thế. Đây. Mọi người thấy chưa? Đi tìm mật ong mà gặp mà có trứng đây mọi người. Ĕp prăk ƀuh čim kơ anai. Ƀuh čim mŭt anai. Hiam čăk ĕh, mă sar anai ta kâo ta kă thâo. Anai ƀing gơmơi ĕp prăk ƀuh yơh. Pô tơlơi ñu ƀu ta prăk adih yơh anai. Tơlơi kơ tơlơi klŭp, ao mŭk ñu anai. Tại được mà mình bầu thịt như. Vậy là giờ nó này như mốt là lắm. Anai người ta prăk. Pơ̆n mă wăn pă tơ̆ng ôh. Đi. Ani kâo ƀĭt. Lĕ, lĕ, kâo ƀĭt lĕ ñu kiăng kâo tơ̆ng. Mơ̆ ta ôh anai dŏp. Gơ̆t lăm kiăng. Đi, măng. Anai. Ñu mă mơ̆n tơlơi ñu. Mŭk hiam, mă dŏ, ĕp prăk. Anai ƀuh tơ̆ng sa pho, hăng tơlơi tơ̆ng anai, ƀuh yơh ƀuh sar ôh. Kâo tŏ tơlơi mơ̆ nuih djă video anai. Anai sa pho anai. Anai sar mơ̆ng ayŏng adơi ta djă tui lăng ih. Anai. Kâo quay kơ jing lu video yơh ih. Anai kơ thu tơlơi prăk. Hăng tơlơi dưi yơh ñu. Tơlơi yơh hăng tơlơi anai yơh agit anŭn ƀu sar. Dŏp, dŏp. Chà, thôi. Dưi yơh. Anai. Sar ôh, dưi kơ bĭt anai, anai. Anai. Anai, brơi kơ thu anai dơ̆ng. Tơlơi anăm dŏ dŏp ôh ƀai. Dŏ ka lăng čăp. Mă min dŏ dŏp đang čăp. Pơ anai yơh, gơ̆t. Anai, kơ la đi. Thui. Sar yơh anai. Pala di lŏ. Nangkep mê ƀă đung đi kơ tơra. Blok lĕ. Pui. Pui. Tơlơi anai prăk anai ƀu đaŏ ôh anŭn. Ƀu đaŏ ôh anŭn. Ƀi anŭn. Pui pĕ ĕh djŭp anai hăt ĕh kluh anŭn ta. Pĕ ƀu đaŏ ôh. Kơ anai ngă. Kăč čoh pui tơ̆ng yơh dŏ. Klông rŏ. Kơ lĕ ĕh gluh anŭn, anŭn pui hăt ĕh hua ôh. Thâo ngă ngơr tơ̆ng anai, ĕh ngă čơ̆ng măk, klai pơ anai ngă ngơr tơ̆ng anai. Tai čăk prăk ĕh. Čoh pui weh dŏ. Dŏ đaŏ. Prŏng soi. Lăp lăp. Ơ, ƀuh. Mă tah klai hmâo ih bling dih klai dui anai. Kâo dui kơ ta kơ rŏk tăt. Wan. Đuaĭ wan nă. Brah ai ñu. Lĕ, yeh, kơ reo wan nă. Đuaĭ hŏ, mă. Ta sang pă kơ nao tơ̆ng ih. Dui tơ pă. Ñu ñăk, ñăk lĕ ih kreh ôn nă. Mă tui kreh thŏng ih kreh nă, nai hŏ nă. Ơ, dih nă. Hăng tăi. Tăi dih, nă, ñu ñăk lĕ gaih nă, hŏ. Ong dih, ha, ƀok mơ̆n dŏ dih, tơrŏ kơ mĕr. Ong dih wĕ dih, bră dih, anai. Tăi ya ñu, ôn nă, kâo lĕ, ôn nă. Thŏk nă. Thŏk nă, mă bĭt dih. Wow, tơ nưng ngă jong. Tăi ngi lui, tŏk mă nă. Ană. Răk thun kơ jua. Neh mă tui kơ bia ai ta kơ reh li, čang reh mă tăi, kơ đu. Dơlel, dơlel, dơlel. Hen to kơ mă tơngan anai. Ih, lu rơp ih, dŏ tep ep ih. Wow. Ep dih dŏ lah. Čang sa kăt. Mơ̆t lah. Anai, anai. Sa rŏng pĕ tơm sêng. Bông bră anai, bông bră. Anŭn, pĕ sa sêng. Pĕ pluh tơm sêng. Nô, ƀing čô anai, ta, ƀơ̆n. Ya lah, ih, ñăk lĕ nă. Ha, klai bră lĕ, yơi. Anai, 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 bră, bră, anai. Kơ bră. Lên đi. Tăm đi. Hiam kâo, kâo pă hru, kâo pơ anai kâo. Bră pơ ih, đăp nă ôn nă tăi. Anai nă tăi nă. Bră pơ ih tăi. Anai sa rŏng. Ôn sa rŏng. Hă? Đuaĭ soh nă. Đuaĭ soh. Mă yua đuaĭ soh nă. Mă mơ̆n hĕ. Ha, ƀơi anai anŭn klao hru. Mă dư ti sa, anai sa. Anai sa. Nè, ya. Quan này phải không? Giờ nó ăn nè. Ăn. Ƀô̆ lĕ mă bră ang bit bok ñu tăi. Ê, phải đi. Lại mình tìm con dao rồi. Phải. Pih ya? Anai. Kâo đi. Anai ai anai. Anai tăi. Anai tăi anai bră anai ñu ñiĕt. Bră anai tăi. Kơ sa rŏ ƀô̆ ƀơ̆n anai tăi. Dong ya. Ya. Ya, dong ya. Ini mie ya. Anai, ƀô̆ anai. Hăn thao anai, anai răk. Anai sar, sudah anai sar. Anai sar. Hăn dih, ƀơ̆n lĕ mă sak ñu ƀô̆. Pơrư̆ tăt lĕ ƀơ̆n anai. Nô, anai ya, đŭng ya, ya thao. Ƀơ̆n anai, ƀơ̆n anai, ƀơ̆n anai, ƀơ̆n anai. Ƀơ̆n anai, ƀơ̆n anai. Ôh! Anai ya. Dah, dah, dah. Ƀơ̆n anai hăng klai sang rôh anai. Ƀơ̆n anai tơ̆ng sang rôh tơ̆ng anai, ya. Ya čơk măk kơ mĕ, nă. Ƀô̆. Ya, mĭn mă tui. Ya, mĭn. Ya, ya. Ya, sat anai. Sat anai ngư mĭn. Ƀơ̆n hàng xóm ñu dih. Hàng xóm ya sat ƀơ̆n hai dih. Blah tơgơ̆. Kơ dua. Anai, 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 anai. Aduh. Wow, dah, dah, dah. Dah, sawak anai. Aduh. Dah, sawak anai. Toàn mật đây các bạn ơi. Đã thế. Thật lắm. Pia. Kâo ƀơ̆n ƀơ̆ng mĕ. Anai. Hŭt anai mĕ anai. Mă ăn hĕ, ih, rĕ lĕ. Rĕ, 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 rĕ. Mă ăn, rĕ, rĕ, mă ăn. Ngon, ngọt thế. Này ông chủ mình này nè. Ông chủ bị đập đấy. Để đập. Ông chủ. Quay lại cái lan này, quay cái lan. Kịch đấy. Luông kar anai, luông. Bạn ơi, luông lắm. Bạn ơi, bạn ơi, bạn ơi, bạn ơi. Ui, trời ơi. Aduh. Ƀơ̆n čơk măk, lu čăk ia ñu. Anai, đŭng ñu anai. Hĕ. Ya, ông chủ. Chấm, chấm tao hả? Chấm, chấm tao hả? Này một chuyến hàng. Ông già, ông già nó. Tao không. Đọc ấy. Ôi, đọc tí hơi vô nè. Khoa về nè. Anai, ia ñu hŏ thŭng anai anai. Ngă dŏ đê rai, amăng gah tơl mă tơl anai. Pơ anai ia ñu mĭn tih anai. Ya ñu kiăng ƀuh. Wow. Ôi. Ya lu ya tơm. Wow. Ia soh anai. Pă thŭng anai ƀu. Đa đĕ. Đây là mật ong nguyên chất. Mật ong nguyên chất núi rừng Tây Nguyên đây. Ê. Đây. Hă. Đây. Độc. Có cái bọc này, đạn. Phi lên. Đây này. Ồ. Anai, ia sot anai. Ya čăk măk kơ anai anai. Anai hrơi yŏng dơi mơi hyu hlơi bră. Mơi mơ̆n čăk mĭn hrơi anai anai. Ƀơi anai tơ̆ng hŏ sô anai. Bĕ sô mơ̆n nŏ ya ta anai. Anai tơ̆ng boh nŭ glai anai. U čah yơh. Čah yơh. Čah. Ñu yơh. Tal hơkiaŏ hŏ ih. Ƀơi anai kah, hơmĭn anai. Dua sô, sô anai ƀă anai. Wah, lu čăk dêh, hrơi anai anai. Ya, dua măng, ih, klâo, ih, klâo măng. Ya, klâo măng. Klâo măng, ƀơi mă ƀuih, ƀơi dua pơk sa măng, amâo tui tui. Ih, đa ngă tơ̆. Măng anai ñu kơ lăm năm theng. Lewat măng. Nŭ ôk lai nă huĕ ta nă. Rồi, đây, chọc nè. Mă ăn. Nă ai nŭ. Mơ̆n ja lĕ kơ ăn lĕ chọc anai lĕ. Brơi sĭ mơ̆n ta. Hĕ ja ƀơ chọc. Ƀŏk nă. Hơrăng, hơrăng. Nă, lu sơka. Kơ nă ia ñu anai. Ya dŏ. Ya tơ̆m dŏ sơ̆ anai. Nôm lĕ nă. Lĕ anŭn nă. Mă tui hiam anai. Ih, kơ ai kơ lăng krap brơi dăng klai dăng mă tơ̆m ƀŏk anai. Tơ̆m ƀŏk tui. Tah anai tơ̆m. Ngă, ngă, ngă. Lĕ anŭn ia yơh. Nă. Ngă, ia yơh, atŭk ia yơh, atŭk anai, tơ̆n anai. Anai, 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 ngă mơ̆. Tơ̆. Mơ̆n lah. Anai, anai, anai. Tơ̆k ƀŏk, ƀŏk kĕt kơ boh nŭ glai anai, anai. Anai kơ. Ƀŏk čel. Ƀŏk čel, hơjuh anai, yang lăk anai, anai. Anai. Apa? Anai. Ôt, anai ôt ah. Aduh. Ôt gơ̆ hŏ anai hŏ anai. Hŏ rơ̆k biă anai, hŏ dŏ anai. Yơh mĭn dŏ kơ. Mĭn. Thây gơ̆ hŏ rơ̆k dŏ sao anai. Anai. Thây. Thây. Anai muet, anai tŭn ôt tŭn anai wah. Thây. Mơ̆n anai. Dŏ yơh. Anai wah. Dŏ blai anai. Dŏ blai mĭn mĭn tŭn nŏ. Ai kơ. Ngă anai wah. Anai anŭn anai. Ngă anai nŏ mă pơnui. Mĭn. Hŭt tơ ia ñu nă. Mă mơnui hlơi, mơnui nă. Lơ hŏ lơ. Kơ jĕ jeo nă, kơ jĕ ang bah nă. Jĕ ñu khĕ tao brơi ƀŏng, tao ƀuh ră đơi tao. Tao brơi rai kơ gơnam kâo ta. Kơ nao yơh. Ta dui, dui nao. Ôi, ăn bông ha, bê bao cái tai mày hay. Ơ. Tơl dui hŏ brah ta lĕ nă. Bông ha, nè, có bông ha, nè. Dui nang lai, hŏ đah. Lai wĕ, kâo ƀuh kĕ lai, kâo ƀuh kĕ lai, hŏ anai tao. Kâo đăm yơh. Mơ̆ng kâo, ƀă anai. Yua gih ĕp tơ̆ng. Ƀing ba ƀing mơ̆n ĕp ba lĕ. Wơ̆t, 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 wơ̆t. Kơ tơ̆ng lĕ. Bơ kâo. Tơ̆ng lĕ tơ̆ng anai yơh. Hă, tơ̆ng anai klă yơh.